Welkom no daut evangelische Broot. Ekj hab waut gaunz butajeweenlichet jeseenen derch de Media, aus Erika Kirk oppstunt met eene groote Kjemnis, stunt opp un säd to dän, dee äa Omtje jemordat haud: "Ekj vejäw die." Waut fa eene Väastalunk von Jnod un Metleet! Daut wia een 10 billionsche Aunjebott fa Jesus Christus. Denkj mol doaräwa. Daut haft mie sea deeplich aunjejräpen. Ekj sie nich leicht soo deeplich aunjejräpen, oba dit rieed mie deeplich aun. Un sie mie secha, daut et junt uk deed. Un lota sach ekj, daut Bill O'Reilly doavon räden deed. Un wiest daut Poat von daut Video, wua Trump sajcht, daut hee bloos nich daut wudd doonen kjennen un daut hee siene Fient nich lieden kaun, un O'Reilly säd, daut hee met Trump metstemmen deed. Sea väl Menschen schriewen un froagen: "Sull eena eenem sienen Fient vejäwen? Sell wie een jiedren eenem vejäwen?" Daut es een bät een Musta em Christentum, om aules bloos to vejäwen. Mie es daut jäajenaun, wan ekj daut see, wan doa eene School jeschoten woat un miere Kjinja sent dootjemoakt worden, un de trurende Kjinja komen rut un sajen to dän Morda: "Wie vejäwen die." Daut feelt sikj bloos nich rajcht. Waut Erika deed, feelt sikj rajcht. Oba eenjemol see wie, woo Menschen bie sikj rutdreien, om een Sinda to vejäwen, waut doa nich omkjieren deit. Aulsoo hab ekj een Artikel jeschräwen, waut jie derchhorchen kjennen, daut nant sikj: "Wanea es daut eene Sind toom vejäwen?" Un eenjemol es daut eene Sind toom vejäwen. Gott deit nich aulem vejäwen. Doa wudd kjeene Hal sennen, wan hee daut deed. Doa wudd kjeene Rechtunk sennen, wan hee deed. Un doch sajcht hee, daut wie onse Schuldna vejäwen sellen. Vejäw ons onse Sinden, onse Veschuldjungen, soo aus wie dee vejäwen, dee jäajen ons sikj veschuldjen. Hee sajcht: "Wan du aundre äare Veschuldjungen nich vejäwen woascht, dan woat hee diene Veschuldjungen die uk nich vejäwen." Meist es wan onse Radunk to vedeenen jeit derch daut eena aundre äare Veschuldjungen jäajen eenem vejäwen sull. Un daut fält eene deepre Erkjläarunk, un daut es, waut ekj woa doonen. Du kaust nich, un niemols sajcht et en de Bibel, daut du aundre äare Sinden vejäwen saust. Niemols. Daut sajcht: "Veschuldjungen vejäwen, vejäw de Schult." Waut Erika deed, see deed nich dän Maun fa siene Sinden vejäwen, un daut kunn see uk nich doonen. Dis Maun, hee woat em Jerechtshus jerecht woaren, un hopentlich woat de Rechtunk utjefieet woaren, toom Gott rajchtfoadjen. Oba waut see am vejäwen deed, wia de Wee, waut hee opp äa jelajcht haud. Waut see am vejäwen deed, es, daut see de Bettanis loosloten deed, daut see aundasch feelen wudd. See leet de Jefeelungen dol, om de Rach to eewen, waut see perseenlich wudd han. See leet daut dol un deed am vejäwen. Daut es rajcht, daut soo to doonen. Un soo vejäw wie onse Fiend. Eena von Jesus siene Jinja fruach am, woo foaken hee eenem vejäwen sull, waut doa jäajen am waut veschuldicht haud, bat säwenmol en een Dach. Wan doa wäa sikj aun mie veschuldjen deit, un hee kjieet om, un ekj vejäw am säwenmol em Dach, Jesus säd: "Nä, nich säwenmol, oba säwenmol 70-mol em Dach." Daut es 490-mol en een Dach, daut es doch oajch. Oba hee moakt daut een Punkt, daut wan eena sikj jäajen die veschuldicht, oba kjemt un kjieet om, dan vejäw dee. Un Erika deed dän Maun vejäwen. Hee, dee nich omkjieed, un haft noch nich omjekjieet, hee mucht uk niemols omkjieren. Un see kaun nich siene Sind am vejäwen ooda siene Veschuldjungen. See kaun am bloos vejäwen fa de Beleidjunk, waut hee jäajen äa jedonen haft. Un daut es, waut de Bibel ons to beroopen deit, om de Beleidjunk dol to lajen, wan eena eenem wee jedonen haft, un daut loosloten. Soogoa de Wissenschaftla en Medizin erwähnt de Beesheit von nich vejäwen. Menschen, waut nich vejäwen doonen, dee droagen eene Bettanis un eene fiendliche Oajanis en äa Hoat, un sent krank, un äa Kjarpa woat schwaka. Dee äa Vestaunt es tweijeräten, un daut deit äa Läwen ombrinjen. Soogoa de Natua wiest ons, daut et needich es to vejäwen un daut dol to lajen. Aulsoo, wanea es daut rajcht toom vejäwen? Jesus säd, wan dee 490-mol em Dach omkjieren doonen, dan saul eena dee uk dee 490-mol vejäwen. Well wie mol no de Schreft kjikjen, hee sajcht: Vejeff ons onse Sinden, wiels wie vejäwen uk eenem jiedren, dee ons schuldich es, un fia ons nich en eene Vesieekjunk, oba erlees ons vom Beesen. Doa sent twee veschiedne Wieed doa em Jrieeschen. Eent, vejeff ons onse Sinden, hamartia, un wiels wie vejäwen uk eenem jiedren, dee ons schuldich es, opheilo es. Un soo Menschen kjennen ons schuldich sennen, un wie kjennen dee vejäwen. Un daut es waut hee sajcht, waut wie doonen sellen. Wäajen wan jie de Menschen äare Fäla vejäwen, dan woat jun himlischa Voda junt uk vejäwen. Oba wan jie de Menschen äare Fäla nich vejäwen, dan woat jun Voda junt june Fäla uk nich vejäwen. Dit drajcht väl Wajch. Aulsoo, wuarom doo wie eenen aundren vejäwen? Wäajen Gott haft mie vejäft. Ekj vejäw dee, wiels ekj uk een Sinda sie. Ekj vejäw an, wiels ekj uk sie kort jekomen. Ekj vejäw an, wiels doa sent Menschen, waut daut uk needich haben, mie to vejäwen. Doa sent Dinja, waut ekj jedonen hab, wua Menschen daut fält, om mie uk to vejäwen. Un ekj well uk haben, daut see mie vejäwen sellen. Wudd ekj mie sellen hecha häwen aus aule Menschen en de Welt, hecha aus Gott selfst, un sajen: Du hast mie beleidicht, du hast waut von mie jenomen, un soo woa ekj mie jäajen die stalen, ekj woa die bestrofen, ekj woa de Rach opp die äwen, ooda saul ekj daut dollajen, soo aus Gott daut dollajcht haft? Nu, eene vollstendje Vejäwunk fangt aun met eene Omkjierunk un de Wadajeburt. Hee sajcht: Un wan jie stonen un bäden, vejäft, wan jie waut jäajen irjentwäm haben. Daut es een framden Wajch, daut to sajen. Nich wan dee waut jäajen mie haben, oba wan ekj waut jäajen an hab. Wuarom? Wäajen wan du met eenem die oneenich woascht un dee die beleidijen deit, un du deist dee uk beleidijen, hee sajcht, daut es needich, daut du daut vejäwen deist. Wan oba dien Brooda jäajen die sikj veschuldicht, vemon am, un wan hee omkjieet, vejäw am. Vedroacht eenaunda un vejäft eena dän aundren. Wan eena eene Kloag haft jäajen dän aundren, soo aus Christus junt vejäft haft, krakjt soo doot jie uk. Om Christus sienhaulwen vejäft an. Erika haud de baste Vestalunk, waut irjenteena haud kunt fa Christentum erkjläaren fa de gaunze Welt. Doa wieren Millionen, waut daut toohorchten, un säden, daut see wudden daut bloos nich kjennen, un Trump stunt daut too, daut hee daut nich wudd kjennen. Oba een woarhauftja Christ wudd daut sellen en sien Hoat finjen kjennen, toom vejäwen, om Gott jehuarsom to sennen un vejäwen. Hee säd: Recht nich, un junt woat nich jerecht, vedaumt nich, un junt woat uk nich vedaumt, vejäft, un junt woat vejäft. Doa sent sea väl Schreftstäden aun dit. Un hia sajcht hee: Recht nich, un oba opp eene aundre Städ sajcht hee: Recht met eene jerajchte Jerecht. Hee sajcht ons daut uk: Weet jie nich, daut jie de Enjel rechten woaren? Un hee sajcht noch, daut Christen de Welt rechten woaren. Gott deit rechten, aulsoo rechten es nich eene Sind. Waut daut eene Sind moakt, es wan eena perseenlich doamet unja es. Un wie sent dee, waut doawäajen beleidicht sent. Wie sent dee, waut dee Wee feelen, oba wie sent nich wellens, daut dol to lajen. Aulsoo vejäw, un daut woat die vejäft sennen, recht nich, daut junt nich jerecht woat. Waut meent daut? Toom Biespel, du wiest dienen Finja no dienen Näakjsten un sajchst: Du best een Läajna. Un ekj sie die doll. Ekj hab dree Finjasch, waut dree no mie wiesen doonen. Ekj doo mie selfst rechten, wäajen ekj selfst hab uk jeloagen. Un wan ekj die nich vejäwen doo, wuarom wudd ekj dan noch een Velangen haben, daut aundre mie vejäwen sellen? Doa es noch een Varsch, waut doa soo sajcht en Josua: Hee es een aufjenstja Gott, hee woat diene Veschuldjungen ooda Sinden die nich vejäwen. Aulsoo de Idee, daut eena wudd romgonen un eena aulahaunt Sinda en de Welt vejäwen wudd, daut es nich rajcht, daut kjenn wie nich doonen. Ekj kaun nich een aundren siene Schult jäajen die vejäwen. Ekj kaun nich dän Maun de Veschuldjunk vejäwen, waut hee jäajen Erika un äare Famielje jedonen haft, wiels daut haft hee nich jäajen mie jedonen. Ekj droag kjeene perseenelje Rach jäajen dän, wäajen daut wia nich eene perseenelje Wee aun mie. Ekj wia vestalt, daut wia mie em Wajch, oba daut wia nich jäajen mie. Un soo, see kaun am vejäwen, wua ekj nich kaun. Ekj kaun nich rutgonen un sajen: Jo, du best vejäft, hee es nich. Daut wudd gaunz schrakjlich sennen, un ekj jleew, daut es, woo äa Hoat es, wan Erika wudd wellen han, daut hee derch daut Jerecht jenomen wort un hee de Doodstrof kjricht doafäa. Mau rajcht no däm, waut see am vejäft haft, wiels wan am uk vejäft es worden, daut meent nich, daut hee von Gott siene Rechtunk utkjleewen woat. Daut meent nich, daut wan ekj eenem vejäwen doo fa de Veschuldjunk, waut hee jäajen mie jedonen haft, daut hee Gott siene Rechtunk ut dän Stich gonen woat. Daut wudd schrakjlich sennen, wan du eena jäajen diene Famielje sikj veschuldjen deed, daut am derch daut Jerecht jenomen wort, daut du dee vejäwen kaust, soogoa wan dee uk nich omkjieren. Hia met daut romdroagen, jeff äare Schwakheit de Aunerkjanunk, daut an von dän Fient kontrolieet woat, un laj daut to Sied. Nem daut nom Jerecht un jeff dien Zeichnis jäajen an met de Hopninj, daut an em Jefenkjnis nenjestoppt woat ooda an de Doodstrof aunjedeent woat. Daut wudd gaunz schrakjlich sennen. Un daut es daut evangelische Broot fa vondoag.